Кык час куспын тани та ыргон сюлэм пӧрмоз муспотон кулонлы. Нош со сяна, Дэри школаын дышетскись пияшъёс ыргонлэсь пельугыос, чыртывесьёс, кульчоос, кивесьёс лэсьто. Ужало егит дышетӥсенызы ӵош. Ну, сперва лэсьтӥськом эскиз, собере выпиливаем форма, кудӥз милемлы кулэ. Со форма вылэ ми проволокалэсь тырком рисунок. Собере со вылэ тыриське эмаль, со горячая эмаль. Со лыктэ вообще в виде стекла, стекло кусок. Сое кулэ ваньзэ измельчить и карыны сыӵе этот порошок. Собере эмалез ӟырдатыны кулэ. И со эмаль обожжём, сиялоз, и со луоз буквально стекло. Со можно шуыны, что ми стеклоез напаяли на медь. Та ужан ӧрен Архип университетын дышетскон куспын тодматскем. Куронъёсъя эмалез ӟырдатоно, пе, муфельной шуиськись гурын. Но али горелкаен но тырмыт луэ. Дэри школаын кружок кыкетӥ арзэ гинэ ужа ай. Пиос пичильтык арбериос лэсьтыло, кизэс волято. Но калыклы вань ни мар возьматыны, матысь дыре Дэриын покчи ювелиръёслэн нырысетӥез адӟытонзы усьтӥськоз. Я делал солярный знак на выставку из всяких орнаментов разных удмуртских. Малы соослы яра? Ну, вроде ми лэсьтӥськом в основном татын украшениос, а тӥ адӟиськоды, татын пиос ужало шуса. Соослы яра, соос ужало горелкаен, маин ужало, соос ужало кортэн, лобзикъёсын, соослы туж яра. Потому что соос ужало киынызы. Вот нылпиослы али уг тырмы сыӵе уж, кудзэ, ну, асьсэ киынызы соос могут лэсьтыны. Возьматонлы дасяськем сяна, та пияшъёс азьын сылэ эшшо одӥг ужпум. Ӝоген тямысэтӥ южтолэзь, анайёслы кузьым дасяно. Тани, кылсярысь, Слава Овчинников анаезлы пельугыос лэсьтэ ни. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.